Berjumpa di acara Wasiat Kekal dengan beta, Pendeta Leni Ganaman Sopu. Beta mau ajak kotong untuk dengar renungan firman Tuhan. Kotong pung renungan ini hari, Rabu, 5 Juli 2023, kotong ame dari buku renungan Wasiat Kekal. Sebelum dengar Tuhan pung kehendak, mari kotong berdoa. Tuhan Allah, kotong percaya deng Tuhan. Kotong berserah, kotong menyerah di dalam tangan Tuhan saja. Dan sekarang kotong mau dengar Tuhan Allah pung kehendak. Kotong mohon kasi kotong Roh Barisi supaya kotong bisa dengar deng bae dan kotong bisa lakukan juga deng bae. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Saudara dong, renungan ini hari pung judul "Konsisten Itu Dia Pung Kunci". Bacaan dari kitab Yeremia pasal 18 ayat 1 sampai ayat 11. Nah, yang jadi kotong pusat permenungan di Yeremia pasal 18 ayat 8, dia pung bunyi, "Tetapi apabila bangsa yang terhadap siapa Aku berkata demikian telah bertobat dari kejahatannya, maka menyesallah Aku bahwa Aku hendak menjatuhkan malapetaka yang Kurancangkan itu terhadap mereka." Ada satu peribahasa bilang, "Tumbuk di periuk, masak di lesu." Dia pung arti, bikin hal tabalek dari yang harus bikin atau tabalek dari apa yang bae. Periuk itu alat untuk bamasak di dapur. Periuk dulu orang bikin dari tanah liat dan sekarang orang bikin dari logam. Kotong pake untuk masak nasi. Kalo masak pake periuk dari tanah liat, maka masak akan lama mamati, tapi nasi jadi enak sekali dan sonde gampang babo. Sekarang periuk nasi su susah orang katumu, apalai pake. Orang lebih pilih pake rice cooker karna bisa cepat dan praktis. Tuhan Allah dulu suruh Yeremia pi katumu sang tukang pareuk. Waktu itu tukang pareuk ada di mana-mana. Tuhan Allah mau kasi tunjuk karmana cara Tuhan Allah mau bentuk Israel deng pake contoh tukang pareuk pung karja. Orang Israel itu ke bejana di tukang pareuk pung tangan. Dan Tuhan Allah yang punya kuasa untuk bentuk, kasi ancor, bangun kambali. Maka Tuhan Allah tuntut Israel untuk taat dan musti konsisten ke bejana di tukang pareuk pung tangan. Karmana ju orang Israel musti upaya ko bertobat, idup bae dan benar, musti dong lakukan. Dan itu sonde hanya di waktu tertentu sa, tapi harus terus-menerus. Dong musti konsisten untuk hidup benar sebagai bangsa atau umat yang Tuhan Allah su pilih. Kotong ju bagitu. Kotong ni bejana di Tuhan Allah pung tangan. Dan Tuhan Allah itu tukang periuknya kotong. Maka kotong musti taat. Apapun yang Tuhan Allah karja di kotong pung idup, kotong berserah sa. Kalo kotong taat dan konsisten untuk idup bae, idup benar, maka kotong pasti akan Tuhan Allah berkati. Kotong ju musti konsisten, karmana ko bagareja yang benar, bagaimana ibadah yang benar, dan idup yang benar tiap-tiap hari. Nah, bapa mama dong, demikian renungan untuk kotong ini hari. Beta ajak mari kotong berdoa lai. Tuhan Allah, kotong pu idup itu ke periuk di Tuhan Allah pung tangan, kotong akui itu. Maka kotong beri diri di Tuhan Allah, supaya Tuhan Allah mau bentuk kotong dan kasi kotong hati, kasi kotong mampu, supaya bisa hidup bae-bae. Supaya kotong pung hidup ini yang kotong kasi tunjuk, bisa buktikan kotong pung kesetiaan dan ketaatan. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Sudara dong, demikian renungan kotong ini hari. Jangan lupa e untuk like, subscribe, dan bagi kasi orang laen ini video dong. Karna deng bagitu kotong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus berkati mama bapa semua. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.